La uch talat chan ib'ii sqe as kam tijle'm unpajte. As in va's in Tere's, echen in tu Violetas, in miembro b'oq'ol q'esal tenam b'a. Ta'ntixh sete. Ni qab'i uva' tu ich'e' uva' nu kupalsa iq'ii u kutxutx tx'ava'e', la uch talat chan umaj txumb'al te kaayil unq'a tename' ti' ixo'nil u vatz tx'ava'e'. Pues la kuxh qal cheb'a te chaaki sqej ab'a merester la kuxo'ni va's kutx'ava'e' la qal chaj, txutx kutx'ava'e' la qal chaj. Tan a' isb'an o', a' ni aq'on qechb'al b'a la qal chaj. Por eso madre tierra taq' uq'a mu'se' sti', tan a' ni a' va kutxutx ni choq'on o'. Ni taq' va's kuko'me', ni taq' va's qechb'ub'ale', va's kutxikone', qavane' ni taq'e'. As la kuxo'ni eche' vile' tul iq'ii va's tx'ava'e' va's la kuoksa titxa'k, tan atkan chite' ta'n q'esla kub'aal, jit uve' b'an cheesan tetz atkan. Pero lástima b'iil cuesta ve'te' tan ye' ve nu kunima ve'te'. Eche' chax tx'ava'e' nu kuxh kut'exe', kam kuxh ni qul b'en, nu kuxh kuk'ote' y hay veces ye' kuxh itxa'k uve' nu kub'ane', nu kuxh kub'ane', ni taq'kan sqe, pero ni ch'o'ne' ta' kutxutx as ma'te' vile' ve va's a'e', va's mama'la ch'ise' ni qaq' b'en sti', ye'xhkam nu kuxo'ni ve'te' stxumleb'al, porque según tal va's esta chaj kub'aal na'ytzan tan uq'a a'e' nimla chaj a'e', a'e' chit ni tiq'o je' u loq'olaj suutz'e' as kat je' tu almika' as kat ku' ch'u'l chit pajte. Pero limpio je' ta' laji, pero como tz'il va's ije'e' as ankuxh tz'il tule' b'a ta' ni tul ve'te'. Pero jab'il ni b'anon? O' ni b'anon. La kuxh val chaj tu eche' uva' aj okoe', la kuxh val chaj te chaak uva' ni b'anchi chaj cuenta. Na'ytzan as ta'n xhisemana tx'otis ve', na'ytzan as ye'l u pañale' ta' ni b'anax utilizar ve desechable. Pero cheel as lástima tan tz'ib' nya pintawat q'atal tixq'aj chaake', ni la el ve't ok tz'akb' ok vi' ixk'ay cuenta sitx'aa chaak u tx'oe'. Pet na'ytzan tan ta q'al u ixhlab'e' as a' la chit kuxhe' ni tokxe' aj kulb'a. As tan kat vila tan 64 yaab' as na ixhlab'e' ve. Pero lástima tan ye' nu kub'an ve't ab'e' kam ni b'anax na'ytzan. Qex ti' chaak jit en contra ti' chaak, ye'l val ma ni ch'o' ti' chaak tan pa't ti' loq' ata chaak la, pero val chaj te chaak uva' la kukoo ti' chaak, ni b'an chaak la cositar tu maj lugar uva' jit uva' a'e' la b'en kat. Para que b'a la ul va's qaama acha' ku sijat u kajiq'e', acha' u qe'u tu kajiq'e', acha' u qa't el tzan, tan a'e' tan yik'insan o', ni qe'u es ni qa' el tzan. As ech koj la kub'ane' b'a ve, pues la koj kulsa qaama, la kuxeq qib', pet kam chit ni b'an u q'aq'es la kukuch te na'ytzan, pues. Vil ve't as mama'la desechable ta' b'en ti' u a'e', es nun txumun ta'n la, tan ankuxh o' tan nu kuk'axb'isa qib', b'a'n chi ve't o', q'estu ve't o', tu kam o', pet kam tu kuk'uchkan vatz uq'a talintxa'e' tuk tzaaj, a'e' ye'l a la ul ve't, es kam la kuk'uchkan maj herencia uva' la qaq'kan vatz u talintxa', es akxi ni val chaj. Ta'ntixh sete. Uma'l u txumb'al ni taq' el u jejleb'al yolb'al K'uykumam Ixil.